Pă 'măng nhang roi hlơ̆k bơ̆n, bơ̆n pơih hơdai hăm inh nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm hla ar Luka chăl 3, đŏk đơ̆ng trong 3 truh tơ trong 6. Đe chih tơ 'nâu. Na Yôhan năm jơ̆p kơ tơring kiơ̆ trong Jôrđăn. Na sư bơtho athei đe tơbral kơdih tơdrong yoch, na iŏk 'batem wă kơ 'Bok Kei-Dei pơklaih yoch sư. Tơdrong noh 'blep trŏ thoi Êsai bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei sơ̆ sư chih 'măn lê̆ hơdrol lăm sơ̆p hla ar sư thoi âu: Đei minh 'nu bơngai bơtho tơ char glă, jơngoe ning mônh khan: Bĕ bơ̆n hơmet trong kơ Kră Yang, păng pơm trong Sư mă tơpăt, wă khan lu bơ̆n tơbral kơdih tơdrong yoch. Dah teh thŭng thong bơ̆n choh 'bŭ mă mơnglei, kiơ̆ kơ kông lôk bơ̆n athei choh wăih, wă kơ sư mơnglei dang ei. Kiơ̆ trong wing bơ̆n kư̆m hơmet ming mă tơpăt. Kiơ̆ trong kơnê̆ sơgol sơgônh bơ̆n athei choh ming mă tơhnă. Na đĭ đăng kon bơngai gô 'bôh tơdrong 'Bok Kei-Dei wă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch tơpă. Jơ 'nâu bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lăng đei pơchrang tơ hơnăp trong tơm sư lăm Luka chăl 3 trong 4. Mă lei inh đei iŏk đơ̆ng 'bơ̆t đei minh 'nu bơngai bơtho tơ char glă noh, bơ̆n đei đŏk hơdai minh 'măng. Dah lu 'nhŏng oh bơngai lui tơ kơdeng noh bơ̆n ưh kơ 'bôh đei pơchrang tơ hơnăp, bơ̆n pơih lăm sơ̆p hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Luka chăl 3 trong 4, bơ̆n đŏk hơdai đơ̆ng 'bơ̆t nơ̆r khan đei minh 'nu bơngai bơtho tơ char glă noh truh tơ đĭ noh. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đei minh 'nu bơngai bơtho tơ char glă, jơngoe ning mônh khan: Bĕ bơ̆n hơmet trong kơ Kră Yang, păng pơm trong Sư mă tơpăt, wă khan lu bơ̆n tơbral kơdih tơdrong yoch. Bơnê 'Bok Kei-Dei, pinh đăng bơ̆n tơ oei. Jơ 'nâu bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh kơ 'bok bơtho, lu thây, păng kră hnam jang lăm pêng tŏ pơlei đei akŭm rŭm jơ phŭt 'nâu. Bơnê 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n kư̆m jĭm akâu. Jơ 'nâu bơ̆n gơh pơgơ̆p 'bơ̆t jơ̆ng Kră Yang đei tơdrong kơkuh Kră Yang, noh tơdrong bơ̆n bơnê kơ Kră Yang. Mă loi Kră Yang kư̆m ăn bơ̆n đei arih, kư̆m hlôi minh khei 11, lăm noh dơ̆ng kư̆m wă jê̆ đĭ lăm sơnăm 2025, 'nâu bơ̆n arih lăm khei 12 mă giĕng blŭng a. Lăm khei tuch luch lăm sơnăm 2025, trŏ bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nâu bơ̆n kư̆m đei akŭm rŭm hơdai, kư̆m đei kơnh kơ 'bok kư̆m đei tơgŭm bơ̆n đei tơdrong huch sa 'blŏk hơdơr kơ Kră Yang. Noh tơdrong pŭn hiôk dêh kơ lu bơ̆n, bơ̆n trŏ bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei jơ 'nâu inh đei tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, yua kơ bơ̆n băt wă khan truh pơyan khei 12 'nâu noh, pơyan tơdrong 'mêm Kră Yang, na nơ̆r Yuăn pơma mùa yêu thương, tơchĕng bơ̆n kư̆m wă 'blŏk hơdơr kơ Kră Yang jur, wă khan lăm sơnăm 2025 'nâu bơ̆n 'blŏk kơ năr noh bơ̆n đei wă akŭm tơ hơnăp 'nâu kơnh. Lei inh kư̆m đei hơmet 'bai 'nâu wă tơ'blŏk kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n đei kiơ̆ kơ inh dan âu khan hơmet jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang jur 'nâu. Wă kơ bơ̆n kư̆m truh pơyan 'nâu bơih bơ̆n kư̆m hơmet jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n arih đơ̆ng khei 1 mă truh khei 12 'nâu, kơ đei lơ tơdrong tơwŏk 'bơm kơ bơ̆n. Mă lei jơ 'nâu wă kơ bơ̆n hơmet lăm jơhngơ̆m pran đon tơchĕng bơ̆n, wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Na bơ̆n gơh sơng iŏk Kră Yang jur, 'blŏk kơ năr Kră Yang jur lăm sơnăm 'nâu noh, wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă đon. Noh tơdrong mă bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Păng jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n băt kơ wă khan lăm sơ̆p hla ar Luka đei chih 'nâu tơma kơ, tơ'bôh kơ tơdrong mă 'bok Yôhan 'Batem noh, sư đei bơtho tơ char glă sơ̆. Bơ̆n băt wă khan lăm Luka 'nâu noh, kơplah jơ phŭt 'nâu sơ̆ noh, đei wă khan lu bơngai Israel sư arih lăm hơla pơgơ̆r lu bơngai La Mã, wă khan lu bơngai Rôm. Lăm noh dơ̆ng lu bơngai Rôm sư wă khan pơgơ̆r na đei pơgŏ pơđep pơm kơnê̆ kơ lu kon pơlei pơla Kră Yang. Lơ̆m noh sư đei tơdrong hơrih pơma wă khan đei thoi 'nâu na jơhngơ̆m đon chĕng tơdrong lui sư kư̆m đei jruh, wă khan đei nơ̆r Yuăn păng suy đồi. Tơdrong mă thuộc linh sư kư̆m đei rơdu tơrăn rơmơ̆n. Lei na wă kơ hơmet ming jơhngơ̆m 'nâu na sư kư̆m ling lang kơ 'blŏk kư̆m krao khan wă kơ 'Bok Kei-Dei dah ăn 'Bok Mêsi na jur wă kơ pơklaih sư mă drŏ hloh mă đơ̆ng gah sĕch akar, mă truh gah bơhngol. Noh tơdrong mă kăl tơm wă khan pơma kơ lơ̆m Luka 'nâu. Lei chĕng 'nâu tơdrong mă 'Bok Yôhan sư bơtho tơ'bôh kơ tơ char glă sơ̆. Lei hơdrol wă sơng iŏk 'bok mă jur jing kon bơngai, pơma kơ Kră Yang. Lei kăl kơ hơmet jơhngơ̆m, tơbral jơhngơ̆m mă rơgoh 'lơ̆ng 'mơ̆i na gơh Kră Yang gơh mơ̆t oei. Lei bơ̆n băt noh tơdrong mă bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei jơ 'nâu bơ̆n đei pơhrăm kiơ̆ kơ̆l ƀai đei hơmet noh. Hơmet jơhngơ̆m sơng iŏk Kră Yang jur. Lơ̆m noh bơ̆n đei pơhrăm hơdai đei pêng tơdrong. Mă minh, lu bơ̆n kăl hơmet jơhngơ̆m yua kơ Kră Yang jur wă dŏng pơklaih. Mă 'bar dơ̆ng, lu bơ̆n athei hơmet rơgoh jơhngơ̆m wă sơng iŏk Kră Yang jur. Mă pêng, lu bơ̆n athei hơmet jơhngơ̆m wă kơkuh păng bơ̆ jang kơ Kră Yang. Bơ̆n đei pơhrăm đei pêng tơdrong 'nâu. Jơ 'nâu bơnê 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơlơ̆k đơ̆ng blŭng. Mă minh tih 'nâu, lu bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m yua kơ Kră Yang jur wă dŏng pơklaih. Na minh iĕ 'nâu, yua kơ lăm teh đak âu yoch kơnê̆ păng kăl kơ dŏng pơklaih. Tơpă 'nâu tơdrong mă kăl tơm kơ tơdrong mă bơ̆n trŏ bơnê Kră Yang. Lei lu bơ̆n kăl hơmet jơhngơ̆m kơ sơng iŏk Kră Yang jur 'nâu, yua kơ lăm teh đak 'nâu đei lơ tơdrong yoch kơnê̆, na bơ̆n kăl kơ tơdrong dŏng pơklaih. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư chih lăm Mathiơ chăl 1 trong 21 khan: Sư gô tơpŭ kơ minh 'nu kon drŏ nglo, ih anăn sư Yêsu, yua kơ sư wă dŏng pơklaih bơngai bu mă lui kơ sư đơ̆ng tơdrong yoch. Lei tơdrong Kră Yang jur jing kon bơngai ưh kơ trŏ kơ minh tơdrong bơ̆n pơm bơ̆n 'blŏk đĕch ôh, mă jơ̆ tơdrong gĭt kăl Kră Yang mơnat dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. 'Nâu tơdrong bơ̆n băt wă khan tơdrong mă Kră Yang jur 'nâu thoi lăm khei 12 kơnh na bơ̆n năr 24, măng 24 mă truh pơgê 25 na bơ̆n hơkŭm hơdrŭm năr 'noh kơnh. Ưh kơ trŏ khan tơdrong 'nâu bơ̆n 'blŏk đĕch, nhen thoi pơm phet đĕch ôh. Mă lei 'noh tơdrong mă bơ̆n băt kơnăl Kră Yang jur 'nâu wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Yua kơ lăm teh đak 'nâu đei lơ tơdrong kơnê̆ mă kon bơngai bơ̆n đei pơm yoch. Lei wă kơ bơ̆n athei băt tơdrong 'noh, lei bơ̆n athei trŏ kơ bơ̆n hơmet jơhngơ̆m bơ̆n. Pơma bơngai kơ ưh kơ lui, tim mă lui đei Kră Yang. Hơdrol sư wă lui sơng iŏk Kră Yang sư kăl hơmet jơhngơ̆m, tơbral jơhngơ̆m sư. Mă lei lu bơ̆n bơngai mă lui bơih, pơlăp bơ̆n oei hơrih, oei đei tơ'bơ̆p tơdrong 'nu tơdrong to kơnh bơ̆n kư̆m kăl hơmet jơhngơ̆m bơ̆n. Yua tơdrong Kră Yang sư kư̆m jur wă pơklaih kơ tơdrong yoch kơnê̆ lu bơ̆n. Na apinh Kră Yang dŏng bơ̆n, lei 'noh tơdrong bơ̆n băt wă khan Kră Yang jur 'noh ưh kơ trŏ khan tơdrong bơ̆n pơm bơ̆n đei 'blŏk đĕch, bơ̆n nhen thoi kỷ niệm đĕch. Mă tơpă tơdrong 'noh sự kiện sư đei jur pơklaih tơdrong yoch kon bơngai bơ̆n. Trŏ bơ̆n athei bơnê kơ Kră Yang păng bơ̆n ling lang hơmet jơhngơ̆m bơ̆n wă kơ sơng iŏk 'blŏk kơ năr Kră Yang jur 'noh hăm jơhngơ̆m hiôk chơt wă Kră Yang đei tuh tơdrong pŭn hiôk lu bơ̆n. 'Noh bơ̆n pơhrăm mă minh iĕ 'noh. Mă 'bar dơ̆ng, yua kơ Kră Yang jur lăm tơdrong iŏk đon ala wă kơ gơh năm jê̆ kon bơngai yoch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Kôrintô mă 2 chăl 8 trong 9 khan: Yua kơ iĕm băt bơih Kră Yang Yêsu Krist 'mêm mơnat kơ bơ̆n dang yơ, Sư mơdrŏng tih tơpă, mă lei Sư jing dơnuh yua kơ tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n jing mơdrŏng. Kră Yang jur ưh kơ trŏ, apinh mơnat, Kră Yang jur ưh kơ thoi 'bok pơtao 'lơ̆ng rŏ hơbŏ sor ôh, Sư jur jing thoi kon nge, wă kơ đe gơh năm jê̆ Sư. 'Bơ̆t âu khan Kră Yang jur 'nâu, Sư iŏk đon ala, Sư noh trŏ kơ yŏng, trŏ kơ pơtao 'lơ̆ng rŏ hơbŏ sor. Mă lei Kră Yang ưh kơ jur wă khan nhen thoi hăm akâu mă khan Sư trŏ kơ pơtao noh ôh. Mă lei Sư jur noh hăm akâu thoi kon nge. 'Nâu tơdrong wă khan tơ'bôh tơdrong mă Kră Yang Sư tơjruh akâu. Noh minh, mă 'bar dơ̆ng, Sư pơm thoi 'nâu noh wă kon bơngai bơ̆n gơh năm jê̆ Kră Yang. Noh tơdrong thực tế tơpă bơ̆n 'bôh dang ei pơma kơ gah bơ̆n tơduă kon bơngai. Mă 'bôh minh 'nu kon nge mă bu bu bơ̆n kư̆m 'maih wă khan pôk klưh. Lei tơchĕng 'nu tơdrong mă Kră Yang Sư jur jing bơngai mă jing thoi kon nge 'noh. Kơnhăm tơm Sư noh wă khan Sư iŏk đon hla. Na wă gơh đei năm jê̆ kon bơngai bơ̆n, wă gơh đei tơdrong wă dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Inh tơchĕng 'noh tơdrong mă Kră Yang Sư tơƀôh tơdrong mă Sư đei iŏk đon hla tơ noh. Lei wă apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n wă pơm liơ wă bơ̆n arih kiơ̆ trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă noh. Tơdrong mă Kră Yang Sư noh pơtao đĭ đăng pơtao, yang kư̆m đĭ yang, tang yang. Mă lei Sư ưh kơ đei jur nhen thoi ƀok pơtao ôh. Sư jur jing thoi kon nge wă kơ dŏng pơklaih kon bơngai bơ̆n. Tơchĕng 'noh trŏ kơ bơ̆n bơnê ư-ang kơ Kră Yang. Păng kơnhăm tơm Sư dơ̆ng thoi rup thoi kon nge noh pơm jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n gơh pơ̆n nuih năm jê̆ Kră Yang. Na Kră Yang kư̆m gơh đei cơ hội wă khan gơh ră roi, gơh wă khan dŏng pơklaih tơdrong yoch bơ̆n bơngai bu mă lui kơ Sư. Tơchĕng 'noh tơdrong mă bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Tơchĕng 'noh tơdrong mă kăl bơ̆n trŏ kơ bơnê kơ Kră Yang. Lei bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh wă kơ bơ̆n đei tơdrong arih kiơ̆ thoi Ƀok Kei-Dei wă lăp đon. 'Noh bơ̆n pơhrăm keh mă minh pơma kơ lu bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m yua kơ Kră Yang jur wă dŏng pơklaih bơ̆n. Lăm đei ƀar tơdrong bơ̆n đei pơhrăm doi. 'Noh mă ƀar tih 'noh nơ̆ng. Lu bơ̆n athei hơmet rơgoh jơhngơ̆m wă sơng iŏk Kră Yang jur. Mă minh hơ̆n, athei tơbral păng hơchăng hŭt lê̆ tơdrong yoch. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma Luka chăl 3 trong 8 sơkăn: Iĕm athei tŭk lê̆ đĭ dôm tơdrong kơnê̆ na pơm mă 'lơ̆ng tơpăt wă kơ đe băt kơ iĕm tơbral kơdih tơdrong yoch tơpă bơih. Iĕm 'nĕ pơhơi khan sơđơ̆ng kơ Abraham tơbôl hăm Ƀok Kei-Dei. Inh khan kơ iĕm tơpăt Ƀok Kei-Dei Sư gơh pơm kơ tơmo âu jing kon sâu Abraham lei lăi thoi iĕm mơ̆n. 'Noh tơdrong bơ̆n ƀôh khan bơ̆n kăl athei tơbral tơpă păng hŭt đĭ tơdrong yoch bơ̆n. Tơdrong tơbral tơpă 'noh ưh trŏ khan bơ̆n mơn băt đĕch ôh, kơdih bơ̆n yoch đĕch ôh. Mă jơ̆ bơ̆n athei tơplih tơdrong arih bơ̆n kiơ̆ thoi Kră Yang wă đon. Nơ̆r Yuăn pơma ƀơ̆t đon. Tơdrong mă bơ̆n tơbral 'noh nhen ưh trŏ khan bơ̆n cảm xúc wă khan bơ̆n mơn băt kơ glăi đĕch ôh. Mă lei bơ̆n kăl băt kơ glăi noh bơ̆n arih tơplih hloi. Nơ̆r Yuăn thay đổi hloi. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh. Lei na bơ̆n băt ƀok Yôhan sư khan lăm chăl 3 trong 8 noh: Iĕm athei tơbral kơdih tơdrong yoch, hŭt lê̆ tơdrong yoch iĕm noh. 'Nĕ pă ƀơ̆blŏk dơ̆ng. Tơ 'noh tơdrong mă kăl tơm. Phŏ phŏ kon bơngai bơ̆n, bơ̆n kơ mơn băt bơ̆n yoch ră. Mă lei bơ̆n ưh wă tŭk, bơ̆n phŏ lăp pơplơ̆k dơ̆ng. Thoi gơh hei inh đei tơƀlŏk kơ pêng tŏ pơlei gơh hei na. Tơ bơ̆n sŭng đei bơtơm măt inh, wă khan đei bơngai lui sư đei pơ̆k huŏng. Đei minh ƀar 'măng sư kư̆m đei tơbral kăt hơmet sư. Jô̆ bơih đei pơ̆k huŏng dơ̆ng, kăt hơmet dơ̆ng. Wă khan mă lei ƀôh tơdrong mă hình thức mă sư tơbral noh, tơ bơ̆n sŭng pơma khan hmoi noh hmoi, hmoi kưh kưh lơ ră. Mă lei wă khan đơ̆ng rŏng oei pơm yoch dơ̆ng, ưh kơ tơbral tơpă. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư ưh wă ôh. Lei tơdrong mă bơ̆n bŏng sư kư̆m băt tơdrong sư pơm noh yoch glăi. Mă lei tơdrong băt noh sư ưh kơ đei pơm kơ sư tơplih tơdrong arih sư 'nĕ pă pơlơ̆k pơm dơ̆ng noh. 'Noh minh tơdrong mă tơm. Lei tơchĕng ƀôh tơdrong thoi bơngai 'noh noh mơnat tơpă mơ̆n. Yua sư băt, sư băt kơdih yoch bơih ră. Mă lei tơbral noh sư ưh kơ 'meh wă tơplih tơdrong arih sư hloi. Oei pơlơ̆k dơ̆ng, pơlơ̆k dơ̆ng. Tuch luch inh ƀôh wă khan lăng tơdrong arih sư tơpă sư ưh kơ hli yom Ƀok Kei-Dei. Lei pơm liơ wă khan lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang noh, bơ̆n kăl tơbral tơpă wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh. Na Kră Yang Sư gơh mơ̆t pơgơ̆r dŏng pơklaih bơ̆n. Bơ̆n băt nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih anih nai nơ̆r sơkăn: Lu iĕm athei rơgoh yua kơ Inh Kră Yang mă rơgoh. Lei wă khan mă Kră Yang Sư rơgoh bơih noh, lu bơ̆n ưh kơ rơgoh, Kră Yang ưh kơ đei lă yơ wă oei lăm jơhngơ̆m bơ̆n, ưh kơ đei tam rơgoh, Kră Yang ưh kơ đei lă yơ oei ôh. Yua Kră Yang rơgoh ưh kơ gơh wă oei kơ lăm anih kơnê̆ 'mê̆ 'mach ôh. Lei bơ̆n kăl tơbral tơdrong yoch tơpă wă kơ băt kơ Kră Yang Sư rơgoh. Na Kră Yang Sư gơh mơ̆t oei. 'Noh mă minh. Mă ƀar dơ̆ng, bơ̆n athei hơmet dôm tơdrong arih ưh kơ 'lơ̆ng hăm bôl buăl. Nơ̆r Kră Yang Ƀok Kei-Dei Sư pơma lăm Rôm chăl 12 trong 18 khan: Bơ̆n 'nĕ kơ pơm dôm tơdrong kơnê̆ wă kơ bơ̆n oei hiôk hơiă hăm đĭ đăng bơngai. Tơdrong Kră Yang jur jing bơngai tơƀlŏk kơ bơ̆n gah tơdrong hiôk hơiă hăm bơ̆n. Wă khan bơdâu Kră Yang jur noh wă gơh đei tơdrong wă khan giải hòa kơ bơ̆n, wă kơ bơ̆n gơh tơƀưh hăm Kră Yang. Lei na lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Sư kư̆m lei lăi, bơ̆n kăl kơ oei hiôk hơiă hơdai hăm dih băl tơduă kon bơngai. 'Noh tơdrong wă khan, ih wă khan, bơdâu wă khan bơ̆n kăl hơmet tơdrong kiơ arih lu bơ̆n, pơlăp đơ̆ng khei 1 mă truh khei 12 'nâu. Bơ̆n đei tơwŏk, đei pơma, dah đei tơdrong arih hăm 'nhŏng oh bơngai lui bơ̆n ưh kơ 'lơ̆ng na bơ̆n kăl hơmet bĕ. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n, kơplah bơ̆n wă sơng iŏk 'blŏk năr Kră Yang jur 'nâu, wă kơ bơ̆n huay đei tơdrong hăm bơngai 'nu, hăm bơngai to. Pơlăp lăm noh kơnh bơ̆n oei hil areh kơ 'nhŏng oh bơ̆n, dah oei pơma kơnê̆, dah oei hơlĕnh pơdăr, dah mă đei lơ tơdrong nai na, dah bơ̆n oei tơwŏk tơ noh na, wă bơ̆n athei hơmet lê̆ dôm tơdrong 'noh. Yua kơ dôm tơdrong 'noh sư ưh kơ đei pơm bơ̆n 'lơ̆ng ôh, păng Kră Yang Sư kư̆m ưh kơ lăp đon. Na kơplah jơ phŭt bơ̆n mă sơng iŏk 'blŏk kơ năr Kră Yang jur 'nâu na, lei jơhngơ̆m bơ̆n oei tơwŏk tơ 'nâu na, Kră Yang kư̆m ưh kơ wă ôh. Lei na đei bơngai đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei mă đơ̆ng trong 3 truh tơ trong 6 hei. Trong thŭng thong 'bŭi lê̆ mă tăn hnă pơglei, trong sơgol sơgol noh wă khan klaih mă 'lơ̆ng, trong wing kư̆m klaih mă tơpăt. 'Noh pơma kơ ưh kơ pơma kơ trong nhựa, trong bê tông thoi bơ̆n năm rok tơ trong hmă gah hmă noh ôh, 'noh pơma kơ jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n oei kơtơih pơ̆k tơwŏk tơdrong kiơ na, bơ̆n kăl hơmet đĭ tơdrong noh. 'Noh bơih Kră Yang Sư lăp đon. Yua kơ Kră Yang bơ̆n rơgoh 'lơ̆ng dêh. Na tơdrong kơnê̆ Sư ưh kơ đei lă yơ wă hơdai bih tơdrong kơnê̆ hăm tơdrong 'lơ̆ng Kră Yang ôh. Tơdrong hơdah kư̆m ưh kơ đei lă yơ năm hơdai bih tơdrong măng mu ôh. Lei na lu bơ̆n kăl kơ bơngai mă lui kơ Kră Yang, bơ̆n kăl hơmet jơhngơ̆m bơ̆n. Kơplah bơ̆n oei arih tơdrong 'nâu ưh chor ôh, bơ̆n pơlăp oei hơtŭt 'bơm 'nhŏng oh bơ̆n hăm nơ̆r pơma, hăm tơdrong tơchĕng, tơdrong arih bơ̆n, mă lei bơ̆n jơ 'nâu wă bơ̆n athei hơmet đĭ tơdrong 'noh, wă kơ Kră Yang, wă khan bơ̆n tơbral, wă kơ Kră Yang ôp hrao 'nhao rơgoh tơdrong yoch bơ̆n. Lei 'noh tơdrong bơ̆n băt wă khan mă khan bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang tơpă bơih ră, mă lei bơ̆n oei kơtơih pơ̆k đĕch lăm tơdrong pơm yoch rim năr noh. Pơlăp hăm tơdrong tơchĕng bơ̆n, nơ̆r pơma bơ̆n, măt lăng bơ̆n, mă lei bơ̆n kăl kơ athei tơbral tơpă tơdrong noh. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n pơm kơplah bơ̆n oei arih tơdrong noh. 'Noh bơ̆n đei pơhrăm keh mă 2 tih. Na 3, 3 tih noh. Lu bơ̆n athei hơmet jơhngơ̆m wă kơkuh păng bơ̆ jang kơ Kră Yang. Lơ̆m âu mă 1 hăn, kơkuh kơ Kră Yang hăm jơhngơ̆m pơyom tơpă. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma lăm Yôhan chăl 4 trong 24 khan: 'Bok Kei-Dei Sư Yang tơpă, na lu bơngai mă kơkuh kơ Sư athei kơkuh mă tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m đon sư. Tơdrong Kră Yang jur tơ'blŏk kơ bơ̆n, Kră Yang trŏ kơ bơ̆n kơkuh, ưh kơ trŏ kơkuh 'bơ̆t jơ phŭt wă khan bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang jur đĕch ôh, mă lei bơ̆n athei kơkuh kơ Sư rim năr. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh. Nơ̆r Kră Yang kư̆m pơma rơđah rơđăl lu bơ̆n lăm Yôhan chăl 4 trong 24 'noh. Tơdrong bơ̆n kơkuh kơ Kră Yang 'noh, 'bôh wă khan tơdrong mă kon bơngai bơ̆n pơlăp kơnh bơ̆n tơdrong bơ̆n kơkuh Kră Yang nhen pơlăp bơ̆n nhen juăt kơ lễ nghi đĕch. Lei kơkuh tơpă noh, pơyom tơpă noh ưh kơ lĕch đơ̆ng jơhngơ̆m pran. Lei 'noh tơdrong bơ̆n 'bôh, inh 'bôh tình trạng 'noh kơ sư oei tơwŏk kơ rim hơnih kŭm. Mă roi tơ bơ̆n sŭng thoi hei đei pơm kơdranh. Tơ nhôn sŭng tơdrong kŭm kơkuh kơ năr pơh noh. Jơ̆ wă khan 'bôh jơ̆ mă pơyom khan oei ưh tim mă pơyom tơpă. Pơlăp oei mơ̆t hnam kŭm oei pơma nuh pơđâu jrông. Pơlăp tŏk pŏk đe đŏk nơ̆r pơtho, tơ âu oei pơma nuh, dah mă nhắn điện thoại, kơtĭt điện thoại. Oei lơ lơ tơdrong dêh. Lơ wơ̆t inh tơ'blŏk ăn lu kră hnam jang khan bơ̆n bơngai bơ̆ jang bơ̆n nên nhắc đi nhắc lại. Đei bơngai khan ô tơ'blŏk hơnơ̆ng, mă lei trách nhiệm bơ̆n kon tơ'blŏk. Tơdrong kơkuh Kră Yang noh bơ̆n kăl kơkuh mă tơpă. Sư Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă, bơ̆n kơkuh thì kơkuh mă tơpă. Nhŏ lu bơ̆n bơngai wă khan bơ̆n oei ưh tim mă băt Kră Yang sơ̆ noh, bơ̆n oei kơkuh kơ yang so sơ̆. Inh 'bôh tơdrong mă yă 'bok gơh soi sơmah kơ yang kơnê̆ sơ̆ pơm noh tôch pơyom, tôch tơnăp. Noh yang ưh trŏ bơ̆n kơkuh mă lei pơm tôch tơ noh. Wă tơ nơ̆r inh kư̆m tơm 'bôh bơih. Mĕ 'bă yă 'bok đei soi pơm sơmah kơ yang noh. Jơ noh khan thoi inh đei oh noh. Wă pơma ră sư athei rôp. Wă khan đei oh noh, chĭt lê̆ bơ̆r wă khan đơ̆p lê̆ sơkŭm bơ̆r sư noh. Wă kơ sư 'nĕ pơma, dah 'nĕ ôr kơplah wă soi noh. Ô inh 'bôh doi pơyom. Mă lei dang ei noh Kră Yang tơ'ngla mă Yang yŏng đĭ đăng, pơtao đĭ đăng, tơ'ngla mă pơklaih, tơ'ngla pơjing plĕnh teh noh. Mă lei tơdrong bơ̆n kơkuh pơlăp bơ̆n oei ưh tim mă pơyom tơpă. Noh tơdrong mă inh tơ'blŏk kơdih inh, păng đĭ đăng lu bơ̆n, pơm liơ wă bơ̆n athei tơdrong kơkuh Kră Yang mă tơpă noh, pơyom tơpă noh, hăm đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n. Kơkuh ưh trŏ bơ̆n kơkuh hăm jơ̆ng ti đĕch ôh, bơ̆n kơkuh đơ̆ng jơhngơ̆m pran đon tơchĕng bơ̆n. Lei păng bơ̆n năm tơ âu bơ̆n kơkuh thoi năm năr 'nâu noh. Ưh trŏ khan năr 'nâu noh năr tơpơh bơ̆n ling lang juăt kơkuh Kră Yang noh. Mă tơpă bơ̆n kơkuh noh đei đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n pơyom tơpă. Thoi noh tơdrong 'bôh thực trạng noh sư oei đei xảy ra đei rim hnam kŭm sư oei đei. Noh tơdrong apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n wă pơm liơ, wă bơ̆n đei tơdrong hlôh gei, bơ̆n gơh pơwei lăm tơdrong akŭm nghiêm trang. Noh tơdrong mă Kră Yang Sư wă dêh, tơdrong bơ̆n kơkuh đei tơdrong pơyom tơpă. Noh mă minh, mă ƀar dơ̆ng. Lăm chăl arih bơ̆n, mă ƀar hăm chăl arih athei pơchrang tơdrong hiôk chơt, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang. Wă bơ̆n lăm chăl arih bơ̆n noh, bơ̆n athei pơchrang tơdrong hiôk chơt, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang noh. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Yôhan chăl 1 trong 5 Sư khan: Sư pơchrang kơ lu bơngai mă oei lăm măng mu. Lu bơngai oei lăm măng mu ưh kơ gơh pit tŭk tơdrong hơdah Sư. Tơchĕng noh tơdrong mă Kră Yang Yêsu Sư jur teh đak noh, Sư pơchrang tơdrong hơdah Sư, noh wă khan Sư mă lôch tuh tang tơ 'long pơglang, noh tơdrong hơdah Kră Yang. Kră Yang pơchrang, ưh trŏ khan pơchrang tơdrong kiơ, pơchrang tơdrong arih, Sư jur teh đak noh, iŏk tơdrong pơmat tat, lôch tuh tang tơ 'long pơglang, na wă huai klaih tơdrong yoch kon bơngai bơ̆n, noh tơdrong hơdah Kră Yang pơchrang ăn kon bơngai bơ̆n. Păng tơdrong noh dơ̆ng kon bơngai bơ̆n kư̆m ưh kơ đei bu wă gơh pit tŭk ôh. Lei lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Kon Sư noh, lei chăl arih lu bơ̆n kư̆m kăl kơ pơchrang tơdrong hơdah, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang noh ăn lơ bơngai chĕng pleh lu bơ̆n. Noh tơdrong tơpă Sư, lei bơ̆n pơchrang liơ? Thoi đe bơngai wei jơ tơƀlŏk hei tơdrong ƀơ̆t bơ̆n pơyơ̆r đe khei blŭng a noh, mă khan pơyơ̆r kơ gah kơdranh noh. Mă khan lu bơ̆n ưh kơ truh ră, mă lei bơ̆n băt pơyơ̆r jên tơmam noh, lu bơngai kơdranh mă Ƀok Kei-Dei yua noh, yua jên tơmam noh, tuh đak săng đe, tuh đak săng năm tơ pơm kơdranh tơ anih nai. Noh tơdrong mă bơ̆n kư̆m pơm kơdranh, bơ̆n kư̆m ră roi tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang, kư̆m thoi bơ̆n sư phơ̆n lăm noh bơih. Tơchĕng noh tơdrong trŏ bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, ưh trŏ khan ngeh kơ lu bơ̆n tơ'ngla bơ̆n năm noh ôh. Ƀok Kei-Dei Sư yua kơ bơ̆n pha ra pha. Noh mă minh, mă ƀar dơ̆ng, lăm noh bơ̆n gơh roi tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng dơ̆ng. Tơdrong hiôk chơt tih noh ăn bơngai chĕng pleh noh khan hơdrol hloh, kon bơ̆n, sâu bơ̆n, mih ma duch nă bơ̆n tam mă lui tôm ôh. Wă khan tam mă lui tôm ôh. Noh tơdrong bơ̆n kăl kơ ră roi, bơ̆n kăl kơ tơƀlŏk tơdrong noh. Noh tơdrong mă inh ƀôh thực trạng tơpă. Inh ưh pơ̆n pơma kơ lu bơ̆n, mă chính kơdih inh chĕng bơnê Ƀok Kei-Dei, thoi jơ phŭt noh Ƀok Kei-Dei ăn inh đei pêng 'nu 'lơ̆p noh, inh kư̆m krao khan ngăl bơih, wă khan sư kư̆m krao khan sơng iŏk ngăl bơih. Mă lei lăm noh dơ̆ng 'nhŏng oh păng gah inh, păng gah ŭnh hnam tơnŏ inh dơ̆ng. Jơ̆ khan anăn khan lui, mă lei ưh kơ wă lui Kră Yang tơpă. Pơnah kư̆m oei đei et ƀier, đei tơpă. Bơ̆n apinh bơ̆n ƀlŏk krao khan tơgŭm. Lei tơchĕng wă khan roi tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng, jơ̆ roi kơ lu bơngai thoi noh lah, tơdah Kră Yang jur jơ 'nu lah chắc chắn lu sư gơh huŏng hĭ dơnâu ŭnh. Inh ƀôh tơdrong thực trạng tơpă thoi 'nhŏng oh inh. Apinh bơ̆n ƀlŏk krao khan. Inh ưh kơ băt lu bơ̆n hăm thoi inh 'nĕ ưh. Tơdah mă lu bơ̆n 'nhŏng oh bơ̆n tôm bơih lui kơ Ƀok Kei-Dei. Tơdah mă tam mă, lei jơ 'nu bơih bơ̆n athei iŏk tơdrong arih bơ̆n 'nu, bơ̆n athei pơchrang tơdrong hiôk chơt, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang mă lôch tuh tang tơ 'long pơglang noh. Wă kơ lu sư doi băt kơdih bơngai yoch, tơbral tơdrong yoch sư, wă kơ lui sơng iŏk Kră Yang, na gơh đei tơdrong arih ling lang. Noh trách nhiệm Kră Yang kư̆m pơjao lu bơ̆n. Wă lu bơ̆n đei tơdrong trách nhiệm chăl arih bơ̆n bơih. Mă khan bơ̆n ưh pơma păng ƀơ̆r, mă lei cách tơdrong arih sa bơ̆n noh pơm kiơ̆ nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh, kư̆m troi hơdah bơ̆n, pơchrang 'nhŏng oh bơ̆n. Noh tơdrong kư̆m cách khan bơ̆n pơm kơdranh sư kư̆m đei minh ƀar cách. Cách hiơ bơ̆n kư̆m pơma trực tiếp, cách hiơ khan kư̆m pơm tơdrong arih bơ̆n. Đơ̆ng nơ̆r pơma, đon tơchĕng, tơdrong arih bơ̆n 'lơ̆ng trŏ thoi Ƀok Kei-Dei wă. Lei sư kư̆m ƀôh tơdrong noh. Sư kư̆m ảnh hưởng kơ 'nhŏng oh bơ̆n, mih ma duch nă bơ̆n. Apinh Kră Yang dŏng tơgŭm bơ̆n. Pơm yơ wă bơ̆n gơh ƀlŏk tơdrong noh, bơ̆n athei băt ră roi tơdrong Kră Yang oei lơ bơngai. Lăm noh bơ̆n băt kơplah mă Kră Yang jur sơ̆ noh, đe linh jang sư kư̆m ră roi tơdrong hiôk chơt tih noh. Wă khan ră roi tơdrong hiôk chơt tih noh, wă ăn kơ bơngai lăm teh đak 'nâu. Lei bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang, bơ̆n kư̆m kăl kơ ră roi tơdrong mă hiôk chơt tih 'nâu, pơma Kră Yang jur jing bơngai noh. Noh tơdrong mă hiôk chơt tih dêh ăn kơ lăm teh đak âu. Na wă kơ bơngai bu băt kơdih tam mă đei Kră Yang, bơ̆n tơbral bĕ tơdrong yoch, lui sơng iŏk Kră Yang, wă kơ bơ̆n gơh đei tơdrong arih ling lang. Lei na ƀok Yôhan sư bơtho kơplah 'nâu tơ char glă jơngoe sơ̆ noh. Sư khan lu iĕm athei tơbral kơdih tơdrong yoch, na Kră Yang Sư gơh mơ̆t pơgơ̆r iĕm. Tơdah iĕm ưh tơbral tơdrong yoch, Kră Yang Sư ưh đei lei yơ mơ̆t pơgơ̆r. Thoi lei bơ̆n đei pơma hei, tơbral tơdrong yoch bơ̆n noh, Kră Yang bơ̆n rơgoh dêh. Lei Kră Yang Sư wă mơ̆t oei lăm jơhngơ̆m bơngai bu noh, bơngai noh ưh thar krao hloi mơ̆t đei jơ̆, na ưh tam tơbral krao mơ̆t Kră Yang ưh gơh wă mơ̆t ôh. Yua kiơ? Bơ̆n bơngai yoch, lei tơdrong yoch bơ̆n noh kơnê̆ dêh. Lei Kră Yang rơgoh, Sư ưh lei yơ wă oei hơdai ôh. Lei Kră Yang kư̆m wă kơ rơgoh, gơh rơgoh đơ̆ng lăm jơhngơ̆m pran 'mơ̆i, lei Kră Yang gơh mơ̆t. Bơ̆n athei tơbral 'mơ̆i, rơgoh 'mơ̆i, Kră Yang yua pham kăp Kră Yang Yêsu Krist noh ôp rao, 'nhao rơgoh tơdrong yoch 'mơ̆i, lei Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Kră Yang Yêsu Sư gơh mơ̆t pơgơ̆r bơ̆n, lăm jơhngơ̆m bơ̆n gơh 'lơ̆ng rơgoh thoi Kră Yang wă lăp đon. Noh tơdrong mă Kră Yang, điều kiện mă Kră Yang Sư wă dêh kơ lu bơ̆n. Lei lu bơ̆n kăl hơmet lê̆ lăm tơdrong jang noh, bơ̆n gơh bơ̆ jang, bơ̆n gơh kơkuh kơ Kră Yang, wă kơ bơ̆n athei arih đei tơdrong trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Noh tơdrong bơ̆n 'mêm 'Bok Kei-Dei. Lei bơ̆n wă sơng iŏk năr 'blŏk Kră Yang jur lăm sơnăm 'nâu. Bơ̆n athei hơmet lê̆ jơhngơ̆m pran bơ̆n. Lăm noh thoi mă hei, mă minh nhôn, lu bơngai mă ưh tam mă lui đei Yêsu noh, jơ 'nâu wă khan bơ̆n oei đei cơ hội bơ̆n gơh tơbral tơdrong yoch bơ̆n, wă Kră Yang ôp rao 'nhao rơgoh tơdrong yoch bơ̆n, na gơh krao Kră Yang mơ̆t pơgơ̆r pơm 'Bok dŏng klaih pơgơ̆r bơ̆n, na bơ̆n đei tơdrong arih ling lang. Na mă bơ̆n bơngai lui đei Yêsu bơih, jơ 'nâu bơ̆n arih hloi wă minh sơnăm 'nâu bơih, phŏ bơ̆n oei kơtơih pơ̆k tơdrong yoch kơnê̆ khan hăm măt lăng, đon tơchĕng, nơ̆r pơma bơ̆n noh, wă bơ̆n gơh athei tơbral. Na wă bơ̆n đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh, na kră sơnăm wă khan khei 'nâu bơ̆n wă 'blŏk Kră Yang noh, bơ̆n đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh, bơ̆n sơng iŏk kiơ̆ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Yua kơ Kră Yang Sư wă kơ thoi noh. Lei na đei dêh char mă kon pơlei pơla bơngai lui chăl hơdrol sơ̆, sư wă sơng iŏk 'bok pơtao wă năm tơ tơring sư na sư kư̆m hơmet trong, wă kơ 'bok pơtao năm tơploh 'lơ̆ng. Na pơma kiơ kơ lu bơ̆n dang ei. 'Bok Pơtao đĭ đăng pơtao, mă Yŏng đĭ đăng yŏng, Yang đĭ đăng yang dơ̆ng. Sư jur teh đak 'nâu, wă pơgơ̆r kon bơngai bơ̆n noh. Tơchĕng năng bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m bơ̆n mă rơgoh 'lơ̆ng, wă bơ̆n sơng iŏk năr Kră Yang kiơ̆ trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Noh tơdrong 'nâu, bơ̆n kăl kơ hơmet jơhngơ̆m, sơng iŏk Kră Yang jur. Hei noh bơ̆n đei pơhrăm keh, đei pêng tơdrong. 'Nâu bơ̆n đei pơtôch nơ̆r. Bơ̆n đei pơtôch nơ̆r 'nâu đei pêng tơdrong 'nâu âu. Lei bơ̆n băt wă khan, lăm sơnăm 'nâu khei âu lei bơih, bơ̆n kư̆m đei wă 'blŏk kơ năr bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang jur jing kon bơngai noh. Lei ưh trŏ khan bơ̆n 'blŏk 'nâu bơ̆n wă chuẩn bị đei wă hơmet trang trí hnam kŭm 'nâu dah mă tơ công viên lăm hnam kŭm to noh, wă hơmet ŭnh đèn LED đei jơ̆. Mă lei Kră Yang Sư kư̆m wă kơ bơ̆n hơmet chính chăl arih bơ̆n kơdih. Bơ̆n athei hơmet kơdih bơ̆n. Thoi khan, mă khan bơ̆n lui bơih ră, bơ̆n oei đei kơtơih pơ̆k trong 'nâu bơ̆n kăl hơmet mă rơgoh 'lơ̆ng. Lei phŏ lăp kơnh bơ̆n nhen kơnhăm dêh. Lăm tơdrong hơmet, lăm hnam kŭm 'nâu wă kơ 'lơ̆ng rŏ, dah mă tơ 'nguaih na trang trí, na tôch ai dang yơ, mă lei phŏ lăp tơdrong arih lăm kơdih lăm jơhngơ̆m pran bơ̆n, bơ̆n hiơt lê̆. Lei apinh pơm thoi yơ, bơ̆n kăl tơm hloh, hơmet đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n 'mơ̆i, rơgoh đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n 'mơ̆i, 'lơ̆ng đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n 'mơ̆i, truh bơ̆n hơmet truh tơ gah 'nguaih lăm hnam kŭm dah mă tơ 'nguaih kơ hnam kŭm noh gơh 'lơ̆ng trŏ. Noh Kră Yang Sư wă lăp đon. Tơgia mă bơ̆n hơmet hnam kŭm lăm prong 'lơ̆ng, mă lei rim jơhngơ̆m kon bơngai lui lăm bơ̆n oei đei bơngai wă khan jơhngơ̆m bơ̆n oei ưh tam rơgoh, Kră Yang kư̆m oei sơngon đĕch. Lei apinh Kră Yang dŏng bơ̆n. Lei lăm âu tơdrong mă bơ̆n pơtôch nơ̆r, lei 'bar pêng tơdrong. Mă minh khan bơ̆n kăl athei tơbral păng hơmet jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh. Mă 'bar dơ̆ng, athei hơmet tơdrong arih ưh kơ 'lơ̆ng hăm bôl buăl. Mă pêng dơ̆ng, bơ̆n kơkuh păng arih ăn kơ Kră Yang. Noh Kră Yang Sư wă kơ lu bơ̆n. Lei khan athei hơmet trong ăn Kră Yang 'nâu. Trong 'nâu ưh pơma khan, bơ̆n 'nĕ hlôh ngêh đen khan trong noh trong mă thoi trong bê tông noh, ưh ôh. Trong 'nâu pơma jơhngơ̆m bơ̆n. Trong arih bơ̆n, rim năr bơ̆n kăl hơmet. Wă Kră Yang năm, Kră Yang oei lăm jơhngơ̆m pran bơ̆n, huay kơ đei tơdrong kơnê̆ lăm jơhngơ̆m pran bơ̆n, bơ̆n kăl hơmet bĕ. Wă sơng iŏk Kră Yang jur sơnăm âu noh, bơ̆n athei đei jơhngơ̆m rơgoh 'lơ̆ng, hơmet jơhngơ̆m bơ̆n băt kiơ̆ trŏ thoi Kră Yang wă lăp đon. Wă Kră Yang tuh tơdrong pŭn hiôk lu bơ̆n. Noh tơdrong mă bơ̆n kăl kơ 'blŏk păng bơ̆n đei chuẩn bị lê̆. Yua kơ lăm khei 'nâu noh, lăm khei 12 bơih. Pă dôm yơ năr noh bơ̆n tơ'bưh năr bơ̆n 'blŏk Kră Yang noh. Bơ̆n kăl hơmet đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n mă truh gah mă khan hnam kŭm dah mă kơdih tơ hnam tơnŏ, wă kơ bơ̆n trang trí kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon. Inh bơnê kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh tơ'blŏk bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, ưh kơ tôm mah, bơ̆n đĭ tôm noh, chă 'nao chơ.